Ajolowu i tuko man me Tyen Okono. Tuko-ni tye i akina Ogwaŋ Moses gin karacel kede cege Eunice. Moses kede Eunice ocako kwogi kite acalo bala wan me kare ducu, acalo opur i kin paco, kun mitigi adwoŋ tye ni gin daŋ odoŋ bala jo. Omio kare te romo, en te cako kwoyo kwo mere i taun, kun Eunice kwo kwo mere paco pi cuburu te ticcere. Ca me tic doŋ odoko aber, Moses dok te bedo kite moro kite moro. Pe atwero kobo ducu, ibino neno wunu i yore yore. Dok pennya boti tye ni, ka yin onwoŋo ibedo Eunice, i atumi mere ducu onwoŋo itye itimo niŋo? Tuko man odyere botwu, wun jo ducu ame wunyomo, makato mere co. Kun daŋ wan okwaowu ni wun aleg piwa, wan olego piwu, me wek icob aber i nyomerewu. Man series me Family Life and Faith. Wan, Ellen, karacel kede Zumbe. Wan ibedo iye kede kuc i cawa ducu, myero wan omare, mano en obedo oro atidi. Hello? Ee, an daŋ atye abino abina. Kom dada aya oko. Ee, pe daŋ itye paco? An atye ame awot oko i Kampala. Aman doŋ agony kono, agony pe iweko bot ŋattoro. Agony abino kede oko. Abino kede oko Kampala kan. Aa, Musa. Musa, kene duka doŋ iyabo pe doŋ aneno. Ot doŋ igero pe doŋ aneno. Pi mwaka adi a doŋ yin ibedo bwalla kede Musa? Yin kono ikob tammi koŋ, kob akoba tammi, kom tammi i cunyi doŋ ducu, ka ikob an atye awinyo. Eunice we, an amari, daŋ en omio pe amito ni ibed kede niaŋŋoro arac i koma. Keken ni i cawa-ni akobbi ni an doŋ abino oko Kampala, abino oko kede agony, daŋ koma doŋ pe, ento aman pe tye gin a doŋ aromo timo. Akonni ka abino ni moro tye, wek an adwog i Kampala, diki tyeno eka ate goyi cim. Yin ite bino. Daŋ ka ibino, eka ibedo i odi, akobo ni odi ni obedo odi, ŋat a dok alaro kedi pe. Eh? Bed koma agonya. Pe ibed karacel kede goŋo cuny i koma. An agenni, co amito ni yin daŋ ibed ŋat agenne. Co bed agonya, an ka adiko adwogo, an agoyi cim, eka yin ite bino. An ape kede tammo arac, co kop i yia ko yin ipenyo ni atitti kop ducu ni, an kom pekona pe, yin ya ite bino, ka an agoyi cim diki tyeno. Iniaŋ aber mene? Ee, pe iyeŋ karacel kede tam ame nwoŋo jo tye amiyi. An en ame abedo i cwari, daŋ atye ka kobo ni paconi en yen a an atye iye ni ene. Doŋ ka yin diki ibino ame an adwogo i Kampala, eka ite bino neno paco, daŋ ite medde karacel kede bedo. Ha? En yen nono. Ee. Aman en Kampala ni doŋ ene. Kampala ni doŋ ene. Twero daŋ doŋ obedo Kampala do, pien yin en a doŋ imito ni ibed Kampala. Daŋ doŋ obedo Kampala do i cani. Pwoyo doŋ obino Kampala. Pwoyo obino doŋ Kampala. Pien doŋ imito ni ibed Kampala, daŋ doŋ Kampala do. Kampala ni ŋo ne? Pwoyo obino do Kampala. An ayele, an ayele kedi ya. Pwoyo doŋ obino Kampala. Ya beto ada pane. An agoyi cim ni ŋo? Agoyi cim ni ŋo? Akobo ni adwogo i Kampala ate goyo cim diki tyeno. Agoyi cim ni adwogo i Kampala te goyo diki tyeno. Amano tam tye. Tam cim ni ŋo? Yin, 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 yin. Wek, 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 wek. Ipo, po, ya ngwa. Ngo ati wi?